آقا، یه ده زنه، یه ده بونام طاووس. خب. چند گاب داشت، مرغ داشت. ای گولانن همه پولن. طلا. آها. تو می لاخو ببر، می مردوم گونه. شین پئره بگود. آها، می پئره بگود. شین پئره بگود باشه، مو ای زنه. باشه، مو اینه طلا سر دام بگود که مو وقتی اینه ببردم، مره بوتم، می زماره بوتم، تو ای گولانه پول یکی طاووسم زن مره هدی. بوته ایشان همه ترسه گولان. ایشان همه ترسه دودم. بنا. ایشان پول نبو که، مو ایشان جوابم تو اونو طلا بدی، می لاخو ببری. عجب، پس پولم در کار نبو. نه، پول در کار نبو که. گولان همه ترسه دو. یک مرداک می ماره طلاق بده. مره بایه که خو می مار بو، مو می اساس همه بخشم، می بچک می همراه ببرم. بینه را می پئر ما مره بایه. در شیشه بشکست. در شیشه بشکست. می پئرزن ما بگود، می آرس می شیشه بشکنه، ایته چاوده، ایته چاوده. چی مکوشو؟ می پئرزن امر بینا. امر بینا بود، اما یا حالا روز بو یا شب؟ شب، شب، دای شب. بو ما پاسپورت هینه ده برا. بوشوم اونا خونه هایتم، می پئرزن بو ما اونو پوش بده، بگود بایر خونه هایتی. بوشوم او که خودم هم داریم، مرون خونه او همین ماشر بو. خونه هایتم، می پئر ما بگود، ماشر بایر خونه هایتی. اون یه چند تا پوش اینه بدا یو، ایره پسا ما. می بابا مارون بگود که پسر، بس تو حالا بیم می تندرستانی که بنیش، ده حالا بیم چی اونره. کارم داریم. بوشوم من 3-4 سال تندرستانی بنیشتم. 4 سال؟ 3-4 سال تندرستانی بنیشتم، حقیقت پولم نشناختم، پول ندیوم. برای چر ندیوم؟ ما همه شوی گوسون امرا بوم بی، بیرونی نوم دا گوسون پول بشناختم. همه شما خاطراتی از دوران عشق و عاشقی خودتون دارید حتما. بعضیان هم مطمئنن که الان با شنیدن خاطرات جدید به یاد اون موقع دکفتن، اما فکر نکنم هیچ کدومتون اینقدر عاشق بوبید که ماه‌ها در تنورسر زندگی بودید. جریان چیه؟ با ما باشید تا ببینید. پیله پئر. ها، می پئر. پس شی پئر انده، شوی پیله پئر. می بابا مارون بگود که پسر، بس تو حالا بیم می تندرستانی که بنیش. ده حالا بیم چی اونره. کارم داریم. بوشوم من 3-4 سال تندرستانی بنیشتم. 4 سال؟ 3-4 سال تندرستانی بنیشتم، حقیقت پولم نشناختم، پول ندیوم. برای چر ندیوم؟ ما همه شوی گوسون امرا بوم بی، بیرونی نوم دا گوسون پول بشناخت. شیمی خانم هم شیمی امرا بیسه؟ ها دی، ها دی. مثلا نگود که آقا، مو بشوم. خب، نه، نه، هیچ. مثلا آخه الان جوانان یه خورده اوضاع خرابه بون، گونه آقا، مهریه مره بده، ما بریم. نه، اون، الان اون الان موقع، تو نیه؟ اون موقع اینجوری نیه. اون موقع تو نبو. اون موقع الان اصلاً اینطوره. هیچ صحبت نبو. اگه تلابون بازه کم، تلابون هم بیشتر بیتی همراه ایسا. اگه ای حیاتی منم پرده بزه بی، چادر بزه بیتی همراه ایسا. خود دو تنورسر درون لاف دوشکشون داشتیم؟ لاف دوشک داشتیم، آره. خب، بعد اوشون خواستن نون چاکونن چی؟ نون چاکونن همه لاباشی بود، دشه نبو، مکه ما تنجیر دنه. نون چاکو، نونی توله می مکوتی سر. ایماران سو ما موسم دوری نیشت. چون دی موجود ببی. بس این همون پیراهنی ایسه که همون پیراهن. پیراهن. یادوی می زن‌پئر هایته بو. پیرکو بوشون یه اوسا بیاردن، بنام اوسا سفر. اون بومان می لباس مره بو. داماد بومان، این شیمی پیراهن دامادی. پیراهن، آره. هینه ده، این همه سال به خرابه نوبو. نه، نه، خرابه نوبو. الان مادام و بازم، الان بیرون برم هنی خانه ور. تمیز کنین، نه، نه، نه. فقط برای مراسم جایی که شودرین. آره. موسیقی ببوین تو چیزا. آها. چند سالشی الان روزا شما؟ مو خو الان 78م. ایسه دیمون. خدا شمره بده. خدا شمره حفظ کنه. یعنی مال 62 سال پیش.